Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni lv̀ngchā nvng sing we lvmàng tìyø̄ taq nø nǿng vrv̀m rv̀ngtúng rvtø̀ Budau rvgaq taq shélāng lá we vsv̀ng luq we dāng tiqdūngcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Pø̀í we nvmchv̀ngmaq, nv̀mlǿmshìlv́m rvt léshì we angdè rvgaq taq lúnshì we shélāng Gvching bìnē Budau rvgaqò shí gwøt zøng lung nø svmi gvzà gwa we mvrvp yv́ng kèní vsar mvkvmshì høqshaq zø̀ng we íe. Angni tiqniò bv̀nlì rì vdv́ng we rvtø̀ dørø̀m 3 nayī kèní mvrìng zì rvgaq v̄l móng zøngcèrì nø dapmí tiqlùng bòrì tiqdùng tìbung gok svga tvplv́m hang vwáshaq í we tvplv́m pv̀n nvng angwà lv́ng vdu we shv̀mdvrèrì dvgǿshì nø shélāng tvplv́m dvpvt tìwàngrì kaq svng di we íe. Nǿng vrv̀m September shvlá bēralap kèní December shvlá høq chø̀myo guchàng shaqré màrvwìng shélāng tvplv́m búng we íe. Mvrìng vsv̀ngrì taqkèní shélāng svng mvngà kv̀ntì taq zv́ngv̄m nø køtnv̄m we mvzàng cìtù dv́rv̄m we sóí svngv̄m nø lángò we íe. Vlēá mì we pungwà nǿng vdùng shélāng svng angdè rvgaq taq kv̀n dvpvt wa lángò we ínìgø yānǿngla taq nø ang dvpǿ v̄l lúngì rvt wulaq ku láò weí tvpmv̄m we vtúng ku vlíng vpo lúngì we íe. Rv̀ngtúng zǿngnì rvtø̀ November shvlá nvng December shvlá tvmu bv̀nlì vdv́ng bø̄ bv̀nlì rì cv̀m we rvtø̀ mèwàrìò shélāng wv̄nshì we dāng nvng myuq gvbàrì taqkèní wulaq bv̀nlì angkàngrì mvrìng rvgaq svng shélāng wv̄nshìlv́m rvt di we íe. Vkvt dø mèwàrì nøt lúm we shélāng nø dørø̀m 3 nayī kèní 4 nayī rvtø̀ 1 nayī vdùng vlāng we í rvt we rvtø̀ taq láò nø tìyaq taq vmcøt gok 1 gok kèní 2, 3 gok ján høq tǿ lú nò we íe. Cv́m vtv̄ng nø 1 gok lúnshì we íe. 1 gok svng ang dvpǿ nø 1000 lap kèní 10000 lap høq zíòe. Shélāng wa we nø vkatshì we rv̀ngtúng nvng mvyùmè shvlá taq nø zǿmwàng yv́ng v̄l we í nø rv̀ngtúng tùng ra dvgvp nø rv̀ngtúng nv̀mlǿmshì we í tìwàng shvnvng svng vcéshì we íe. Angmaq nø tìwàng shvnvng lóngrìò lv̀mpv̀ng yv́ng v̄l nø ang nø vsv̀ng wv̄l nøl kup mvlim wa v̄l nø ang shø̀ng tiq pv̀n dor we vlang we ang gocè tiq pv̀n íe. Shélāng vlang we rvtø̀ dørø̀m nv̀mvlelv́m dv́nshì dvgvp tvplv́m pv̀n vwáshaq í we tvpkangí vdip mò nø taq mò we íe. Vyáng rvtø̀ nvng yaqdø̀ng rvtø̀ taq nø lúngrì poò nø taq mòe. Angmaq v̄l we lóngrì svng vtìí vpaq mò nø gø taq mò we íe. Shélāng rì nø lóngrì kèní búng weí tìnilap svng vlang nø shélāng tvprì í nø we tìnilap taq dvbàcèrì wàò nø tìnilap vdu we dvbàrì taq támshì sórí tvplv́m pv̀nrì taqkèní dvgǿshì nø taq mò we íe. Werì shélāng nø tìni kaq svng tiqdvshaqí vlang dvgvp tvplv́m ká mò we tvppv̀nrì taq vdip nø vjāra dvgvp tǿò we íe wa nø shø̀ nò we íe. Vtìshaq v̄l we shvrà yv́ng dvbàcèrì wàò nø plastik ká mò nø taq mìe. Vtìshaq zaq we shvrà yv́ng tvplv́m gvzà yùr padø téwa lúnshìe. Dvtø̀ vrv̀m vtì gokí tìbung taqkèní plastik vgvngshaq lùng svng dvshaq a ràe. Vtìshaq kvt wa lv̀mpv̄ng kaq vjāe mø̀í nìnø plastik taq vcaq we íe. Ang nø tìshaq kvt wa vlang màshvla we dvjà v̄le wa nø tvpmv̄m rì kèní vkvt dø shø̀ nò we íe. Shélāng tvp we taq vyáshì nø tvp ràe. Ang cìtìí nø ang dèò ne svng nàpap bø nìnø nezøq sháòe. Shélāng nø mvdø̀ng mvliq tìnvng tìwàng tìcèrìò lóngrì taq mvdø̀ng yv́ng lúnshì we íe. We shélāng rì svng Mìwà múng kèní mvdø̀ng wa nò nø Budaò kèní Mvjina myuq, Mandalay myuq kèní Mìwà móngdàng kaq svng mòdòí toqòe wa nø, shélàng wv̄nshì we mvrìng vsvng tiqpè taqkèní vkvt dø shø̀nòe. Dènǿng taq nø shélàng ang dvpǿ nø 1 gok svng 10000 lvp kèní 12000 lvp høq dvpǿ lúnshì nø, 1 jwe svng 100000 ján lúnshì bǿì we íe. Bùdao rvgaq kèní shélàng svng namò we nø, 2019 nǿng kèní pv́ngshì lúngì nø, 2020 nǿng vdùng 1 gok svng 6000 lvp wa vl we íe. Bùdao rvgaq taq nø shélàng cv̀mpv̀n nvng tepv̀n wa nø vní pv̀n v̄le, cv̀mpv̀n wa ang dvpǿ vl we íe. We shélàng kaq svng Mìwàrìí nø kvn køtnvmlv́m taq ang shø̀ngdollv́m dvpvt lángò we mvdv̀m bìbú cìbú zìwàò we taq lángò we svng gø shá lúnshìe. Móngdàn dvjà màshvla we ínìgø, dènǿng nø shélàng ang dvpǿ v̄le. Inìgø mvrìng nvng vsvr we tiqwv̀ng tiqcèrì kaq svng lá nø dìlv́m rvt mónglv́m mv̀ng ang dvjàrì rvt dí màlún bǿì wa nø, mvrìng vsvng rì taqkèní vkvt dø shø̀n we svng shá lúnshìe. Vkvt dø ang dvpǿ mvme lúnshì nìgø, shélàng nø November shvlá nvng December shvlá høq wa taqmò nø, ang rvtø̀ tiqdongcèò bv̀nlì wa í rvt mvrìng vsvngrì døngku tvmu bv̀nlì dvpvt gùng we, wulaq tvmu bv̀nlì nø mø̀í wa nø shø̀nò we íe. Mòngkà tashø̀n we gǿ vràmí Gvray mòngzvrùng vtòshì liq lúnnøng shvngbe svng oqà.